Oh no! ནེ། ནེ། ཅི་ལགས་སྤར་གང་སྤར་བའི་ཡིད་དུ་ཡོང་ལ་མི་ཡང། ཧལ་མ། བུ་ཧ་རི། ནག་ར་ཡང་མ་དང། ནང་ལ་ཕག་ཕུ་ལེ་ཧལ་མ། ཐི་ལེ། ཅི་ལགས་སྤར་གང་སྤར་བའི་ངེ་པིན་པ་ཡང། སོང་སེ་ན་ཅི་ང་ཧེ་ངེ་ལམ་ནི་ཧོང་ནི་མ། ཡ་ཅི་ངེ་ལམ་མཐོང་ས་པ་ཁྱང་ལ། ཡ་རང་ལ་འོ་ཡ་རང་ལ། ཁྱང། ཝལ་ལ་ཟི་ཡ་རད། ཡ་རང་ལ་འོ་མཐོང་ནི་མ། ཨེ་ར་ནི། ཡོ་ན་ང་ལ་ན་བོར་པ་ཉ་ན་ཁྱང་ཡེ་ངེ་ལམ་པོ་ནི་ཁྱང་ལ་ཚུ་མི་མཐོང། ཝ་ལ་ཁྱེ་རི་ངོ་ཅི་བི། ངེ་གོ་ཆེ་བི། ཁྱང་ང་ཁྱང་པི་ལེག་མེལ་བི་ཡ་ཙ་ལ། ན་ན་ཨེ་ཧུན་ཝ་ན། ཁཤ་མེད་པི་ཨ་ཤི་པ། ཡེ་ན། ཝ་ན། ད་ཧན་ཇོ་བ་ཡ་ག་སོང་སེ་ཁྱང་ད་ཧན་ང་ས་ལེ། འདི་ནམ་ཚོ་འདི་ཁ་མུ་ན་མ་འདུག་བང་པོ་སུ་ཙིར་བིན་ཁྱེར་བང་པོ་ཙིར། མ་བིན་འདི་མོ་བ། ཁྱེར་འོ། ཡ་ཡ་ལ་མོ་ན་བང་པོ་ཙིར་ཐ། བང་པོ་ཙིར་པོ་དུང་ལ་བ་ཟར་སོང་ས་ན་ང་ལ་ཁྱང་སི་འདི་རེ་ཨ་འདི་ཏིན། ན་ནུ་འདུག་པིན། ཨའོ་ཨེ་ཏན་དུར་པོ། ང་ཏན་དུར་པོ། ཨའོ་ང་ཏི་ན་བ་ཧར་ཡོད་པོ་ཅོ་གི་ཁ། དེ་སོང་ས་ན་དེ་རིང་ཁྱང་སི་ང་ལ་ལེགས་མོ་ལེགས་མོ་དེ་ཁ་ན་དེ་རོ་ཊི་ཁུར་འོང། ནན། ནན། ཡ། ཁྱང་ལ་མེན་ང་ཙ་ལ་ཁུར་འོང་ཧེ། ང་ནི་ནས་ནོ། ཁྱང་ལ་ང་ཡེ་ཅ་པ་ཏི་ཏང། ཐ་ནི་རོ། ང་ནོ་མ་ང་ལ་ཡིན་ཤ་ཟེ། ཤ་ཟེ་བ་ཟར་གོ་སྨ་ལེ་ཁྱང་ལ་ཡོ་ས་ཟ་ཡིན་པིན། ང་ལ་ནོ་ཧ་ཁ་རབ་སོང། ལྟོ་ཁ་རབ་ཁྱེལ་ལྟོ་ཨ་མེད་པའི་ཁ་རབ་སོང་སེ་གོ་ཡོ། མེ་ནོ་ཡིག་སེ་མ་མན། ཅང་མེན་ཅང་མེན་ཁྱང་ང་ཟེརས་པོ་པིན་མེན། མེན་ཡ་ལེ་ཧལ་མ། ཡང་ལེ་ཁོ་མ་པེ། ཡང་མེན་ན་ཡ་ལེ་ཡང་ཧུ་ཡོ། ང་ཟེ་པིན་ང་ལ་ནན་ཁུར་འོང། ཡ། ང་ཁྱང་འོ་ཕི་ནུ་རོ་ཊི་ཚོ་བད། ཡ་ལེ་ཧོ། ལེ་ཧོ། ཚོ་བད་ཚོ། ཡ་ཤ་བཤ། ཡ་ཨེ་ངན་ཀཔ་རོ་ལ་ནི་ཨིས་ཏི་རི་བཏང་ས། ཀཔ་རོ་ལ་ཨིས་ཏི་རི་ཁྱང་བཏང་མིན་ང་བཏང་མིན། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ་ང་བཏང་མིན། ང་ཁྱང་བཏང་མོས་མིན་ཁྱང་སོང། ཡ་ང་ལ་ཨིས་ཏི་རི་བཏང་སོང་གོ་ད། ཡ་ཡ་ཡ་སོང་ཡ། མ་ཧི་ན་ཧི་ཧོན་ལེ། ཅི་ཟེར་རེ་ལེ་ཁྱང་ཡ། ཡ་མེན་ལེ་ཡ་མེན་ཆུང་ལེ། ང་ལ་སེ་ཀ་ལས་བཏང་གི་མེད་བ་ཤན་མེད། ཡ་ཨིས་ཏི་རི་ང་ལ་བཏང་མོ་ཧོ། ཨིས་ཏི་རི་ཁྱང་མ་བཏང་མོ་སུ་བཏང་མིན། ཁྱང་ལ་ཁྱོང་སེ་ཟ་བཏང་ཕོ་ཆོག་ཡང། ཅིག་གང་མ་ང་ལ། ཏོང་ཨིས་ཏི་རི་བཏང་མོ་རྒོས་པིན་ནོང། ལེ་གྭེ་ཁ་བྱུངས་དེ་རེ་ཁྱང། ཧ་ས་ཧ་ཧ་ཨོ་མེད། ཅོ་མི་ངན་ཏན་དིང་ཚོ་ཚོ་ཧ་སོ་མེད། ཡ། ན། ཚོ་ཚོ་མ་དེ་ཐི་ཐི་སོང་སུ་ཡ་ན་ཆ་མ་ནོ་ཧ་ཡ། ཁྱིམ་དེ་གེ་མ་ཐི་ན། མི་ལ་ཧི་མེ་ཧི་ནི་ཏུ་སུ་བེ་ཧ་སེ། སུ་ཧེ་ཧོ་མེ་ཏེ་ཧེ། ཡ་ལེ་ཡ། ཅི་བ་ད་ཡ་སར་མི་ཡོ་ཚིག་ས་སོངས་ད་ཧོན་པོ། ད་ང་ཅི་ཡ་ལེ་ཡ། ད་མ་ཤ་ལ་བ་ལེ་ཡ། ད་ང་ཅི་བ་ཡ། ལེ། ཡ་ལེ་ཡ། ཅིག་དེ་རེ་ཅུ་ཡོད་པིན་ཁྱང་ཡི། ཡོ་ཡོ་ཅང་མེད་ཅང་མེད་ཅང་མེད་ཡོ་ཅང་ཡོ་མེད། ཨེ་མིན་ད་ཟེར་ཧེ། ང་སོང་ན་ཤོག་མོ། ང་ལ་ཅིག་དེ་རེ་འོང་ཡོད་པ། ཡ་མེད་ཡ་མེད་ཁྱེད་ནི་ཀཔ་རོ་ལེ་ཨེ་མིན་ད་ཟེར། ཁྱང་ལ་ཀཔ་རོ་ལྟོན་ནི། ཀཔ་རོ་ང་ནི་ཡ་ལེ་ཨལ་མ་རི། མེད་མེད་ཁྱང་རྒྱུ་ང་ལ་སྟོན། ཨལ་མ་རི་ཡ་ལེ་ཅན་སོང། ཁྱང་རྒྱུ་ང་ལ་སྟོན་ན། ང་ལ་ག་དོ་ཤོག་མོ་ཧེ། ནི་བི་ཡར་ཕ། ཡ་ཨལ་ལ། ད་ཤོག་མོ་སོང་བ་ལ་སོངས་ཅིང་ཁུ་མོ་སོང། ཡ་ལ། ལེ་ག سلام علیکم། ལེ་ཨ་ནི་ལེ། ག་ཤ་ཕིན་ཡ། ཨ་ག་ལ་ནི་ལེ། འགྲོ་ཏོ་ཚིན་ཤ་ས་ནི། ཡ་ན་མ་ནོ་ཧ་ཅི་ན་ལེ། ཨ་ཤ་ནའོ་ཡི་ལ་ནོ་ན་སུ་ལ་བ་ཤན་མེད། ལེ་ཅི་ཙོ་ཟོ་དེ་ས་ཏོ་བ་ཤན་མེད་པ་ཨོ་ཏོ་སི་ཅི་མི་རི་སུ་དུ་ཐེ་ནོ་ཧུ་ཡང་ཐེ་ཤན་ཅེ། ལེ། བ་ཤན། ཡ། ཡང་ལོ་སི་ན་ནུ་བ་ཕོ་ལེ། ཅ་ཅི་ཅི་ལི་ཞིག་གིན། དོ། ནའོ་སི། ན་ཉུང་ལོང་ཟེར་མ། ན་ན་ག་པོ་ལེ་ཞིན་ན་ཟེར། ཏོ་ང་བྱ་ཚོགས་པས། ཀམ་ན་མི་ཤིང། ཨ་ཉོ་ག་ལ་ནི་སོང་ལ་ཡ། ཨ་ནོ་ནའོ་ཤིང་ན་ཉུང་སོང་མ་སོང་ཟེར་མ། ནོ་མི་འགྲོ་ནོ་ཤིང་ནི་མི་སོང་མི། དེ་ནོ་ལ་མི་ཁོ་ལེ་ན་ནེ་ཕ་སོང་ཟེར། མི་སེ་ང་ནོ་ནོ་ཡ། ནའོ་ལེ་ཧ་ནའི་ནི་ཤིང་ཡོད། ཡིན་ན་ནི་མ་ནེ། མོ་ཡིན་ཀམ་རོ་ཐིང་སོང་ཕི། ཡ་ནི་ཕྱ་མ་ཁོ་ལེ་ང་རུང། ཡ་ང་སོང་ཕི། ང་བྱ་ཚོགས་པས། ཡ་ནི་ནའོ་ཧྲི་ང་ལ། ཧྲི་ཧྲི་གི་ཏུན་པ། ཨེ། མེ་ན། ང་ཏི་ཨ་ཁོན་ཕུ་ཏབ། ཏ་བིས་ལ་མོ་མི་ན་ཕུ་ཏབ་པི་ཁ་ད། ཡ་བི་སེ་ཕུ་ས་ཨ་ལི་བི་ཡོད། ཡོ་ས་ང་ད་པ་ཧར་པར་ཁོ་རི་པིན་ནེ། མོ་མེ་ན་ང་ན་ནོ་བ་ཤན་མེད་པ། ང་ཇེ་ཤོ་ང། ཡ། ཚད། ཀུ་ར་ན་ཤོད་པ་ཚད། ཚད། ང། ཚད། ཨ་པ་ན་ང། ཚད། ཨེ་ན་མ་ན་ཧེ། ཨ་ཧོ། ན་པ་ང་ཡོ། ང་ཏི་ཆོ་རོང་ལེ། ཨིན་ན། ཨོ། དེ་ཤོ། མུལ་དང་ཧེ། མུལ་ཨ་བྱ་མེན་ཤོ་ཕིན། ཨིན་ན། ཨོ། ན་མ་ན་ན་ཝལ་ལ། ཨ་ཇུ་ལེ་ཨ་ཇུ་ལེ་ཝལ་ལ། ཤོ་དེ་ཤོ། ཡ་ང་ཝ་ལབ་ནེ་ན་མ་ན་ན་སོང་ནེ། ཤོ་ཤོ་ཤོ། ཡ་ཡ་ཧོ་ནེ་ཧོ་ནེ། دوسے چھل چھل، گوپی ژو پھو می دوسے اونگما مید۔ گوپا می تعویز لا پھو تبا اونگیدپا، دوسے اونگما مید۔ سہ لس پا چنگ مید اخون پھوتب۔ یو بری نو چک نیس لا تقپا سونگسے اخون پھوتبی شیدا پھو تبا اونگنا اونگس، مید نا دوسے اونگما مید۔ یا نگا لا کھرے چک زیرے۔ زیرے۔ یا اخون پھوتب کیا زیربین؟ پھوتب پو نگا لا دوفیری زیربین، نگا سی پھو تبفی سیس پو گنگما ٹھیک گوے لے۔ اچھا، می نو وے۔ سنی ما نا، سو نا دومسے یودنا نگا دونگ بر بیا چوکپین، سو کھری لے یودنا نگا دونگ دوم چوکپین۔ یو ژوخپو لس منگ اشی یود۔ یو فرے ڈاکٹر فنگسے اے دے ہون فنگسے دے چھا لو مین ما۔ اللہ۔ نگا دیرینگ سہ نگا لا لوقسے یود، نن می سو با ما دے۔ انشاءاللہ انشاءاللہ، امید امید یا اخون پھوتب لا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ شوخس لے، ننگ نو شوخس۔ السلام علیکم، علامہ۔ یا جو دے اخونی خدمت مین یا جو۔ اخونی منتخو؟ یونا انا نا یو، یا جندک، اخونی مینگو ہینگ ہو ہینگ۔ ما شیس۔ ارے بو چی سونگ لے؟ لیگی روخ روخ لا سونگ سونگ زیر۔ اخون مدرس لیگی مشکل گی فسا سونگ زیر لے۔ نگا یو اے لم لا وے نیون ما، نے نا نگا لا نا ہے می ما ہن جو ہے یری منتخ لن۔ اخونی ہے سونگ نا لا یا ما میو مین نا۔ بیا نگا ہے چی گا سو می لا سون نا زیر، نگا کوار کوار کھور چوکپین۔ ایو۔ لے یانگ دوسے چی سگور مو یانگ چی بیا نو یانگ چی گو نو زیر۔ یلے نی اخون پھوتب، تا نگا لا شابو لا دے نو نگو می پھوتب نی ہونگ نگا می نا لے۔ چا، نگا لا ننگو لیگی ہینگ یود۔ ہا یود۔ نگا شابو یو اینا سہ سے یانگ۔ یانگ دوک، یانگ فکر کھوانگ ما بیس۔ یانگ کھوکھول ما بیس، ننگو لا نگا سی۔ نگا ما یوق لن پو نو سہ نگا لا مینی یود، نو کھویو یود، مو نی ون جیس کون سہ نگا لا کھویو یود۔ دوسے نگری بو سی چی زیربین؟ لے یو با، ایری نا نین پا، نے ایری دا می لی دینگ یود می، نگا نا سہ می نو یودپا، مو ون جیس اوب نی گو، نگا رو یے شو یو نگا۔ دوسے نگری بو سی چی زیرید؟ نگا لا نے نے وا وا ہون ہون نم یا، مو نی لا لا کر کر کھو لا۔ اخون لوقپر تعویز چی مین نورے نگو۔ نقپو بیانگو یود نا مید؟ نقپو؟ کھیود جی نقپو یود بو را نقپو مید۔ کھیوق۔ ان ان۔ نگا سی نقپو بیانگو یانگ نی ہولو۔ نقپو بیانگو لا یانگ سی، نگا تعویز چی بیسے مینید۔ یا، دے تعویز پو نگری بو سی نقپو بیانگوی ملدنگ۔ نقپو بیانگوی ملتو لے۔ دے نا؟ نقپو بیانگو کھوربی سیس پو مو نی نگا نیمو مو کھیری کنڈے کھوربین یا۔ یا، یا۔ یا، کھوکھول ما بیس۔ یا۔ وا اخون پھوتبی چھا لونگسے ینی مسئلو حل وین۔ ین لے، مو نو شل شل، شل شل لے بین نا شل شل لے بین۔ شل شل لے بین۔ شل شل، شل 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 شل۔ نگا تا ما شیس نا۔ نگا ہلا تعویز پو اخون تعویز چی بیوس جو۔ یا۔ یا اخون۔ یعنی گہین آنیون۔ منتخ پو چی زیرے ننگو بی؟ ننگو لا سلمہ۔ سلمہ۔ وا؟ کھو ننگو سی دے، کھو سی ڈوم سے خبن، کھو لا نو اللہ سمسکال۔ ما یری کوار کھورن کنا، کھو شارو نا نو سو گیاو، پی نا شام تک کھو شارو لا۔ ننگو سی، کھیری ننگو لیگی ظالم چی نا۔ چاہت۔ واللہ۔ نمسول نیو، نمسول نیو۔ نمسول پو مکمل بند ہو سے۔ وا؟ کھوکھول ما بیس۔ یا۔ ہاں، کھو نمسول وہاں تیلے نگا سورو شان چی۔ یا، یا۔ ہاں، جیک ماجیک ہے۔ یا، یا۔ یہ نادان کون نا، اخون کون نا، مو دونوں ہم یومین۔ ایو، ایو، ایو۔ دیو لا ہونپو شوب چی بیاسے نا، ہاں۔ نے نقپو بیانگوی جیمو لا تنگ جامہ ایس۔ یا۔ کوار کھوربین۔ یا، یا۔ دے نا۔ دے نا، ہیال توس یا۔ اچھا۔ سلیمہ کھیری غلام دن، غلام۔ ایو، ایو، یا نا، سو نا، یا نا۔ فیوم چک ہون۔ مثلاً یہ فیس پو نام دوں۔ فیس زیر مین لے بو۔ ہاں۔ ہدیہ زیر ہدیہ۔ ہاں، ہدیہ، ہدیہ۔ ارے بو لے حسب توفیق من، حسب توفیق۔ نعم۔ یا، نہ ہوئی، نہ ہوئی۔ اخون، نہ یو سو نہ، واللہ۔ یا نہ، یا سی انعام کھو لا ہے۔ اخون سنگیو ہو نہیں ہے۔ نو، نو، نو۔ یا۔ ایو، سلمہ، سلمہ۔ یا، اخون لا یا۔ یا سو۔ یا۔ دوسے رامش۔ یا۔ یا سو۔ ژھرمو، یا، ژھرمو، ژھرمو۔ یا اخون۔ یلے نی شل شل۔ لس پو خدای شزدے کھا لیخمو سونگ۔ سلیمہ کھوے گیب لا کوار کوار۔ نگتی یو کھورو مین۔ تے پنکھا، پنکھا۔ یا، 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 یو بس کھوربین یا۔ بس بجلی مید اخون، پنکھا چی کھور۔ سلیمہ چنگ کھور مید۔ سلیمہ کھوربی یا، پنکھو چی لا کھور، بجلی کھوانگ میدپا نا۔ یو فری یانگ اخون پھوتب زیربین یا۔ یا، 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 یا۔ یا، شوخسونگ، ہاں۔ یا اللہ۔ یا اللہ۔ یا اللہ۔ سلمہ۔ ہاں۔ لے سلمہ۔ سلمہ۔ یا اللہ۔ یا اللہ۔ سلمہ۔ لے سلمہ۔ ہاں۔ سلمہ۔ روخا رو سی شید لے۔ یا، یا، ہاں، ہاں۔ ن٘ا ن٘ارو چھوئی گا دو۔ ہاں؟ سلمہ۔ یا، ن٘ا دو سلمہ۔ یا، ٹھیک ہے، بس۔ یا، ن٘ا گو یہ۔ یا۔ غزل پو زیر نا یا گو یہ۔ مو، ہاں۔ اخون۔ خدا نی، لے ہوں۔ یا، ٹھیک ہے، بس۔ یا واللہ۔ سلمہ۔ لے سلمہ۔ لو لے، چن ہوں لے، انو۔ چن ہوں، ہے سلمہ۔ یہ نہ کامو یہ، ہے کامو یہ۔ نہ کامو یہ، چن ہوں نو، انو، انو۔ یہ لو۔ ہوں یا۔ انو یا۔ چن تھے مورا نو ہے۔ انو یا۔ یا تھنگ وین۔ انو یا۔ یہ نہ کھان کون۔ کون نی۔ کون دے منا؟ سونگ مہ سونگ لے۔ سونگ مہ لگا سونگ یا، ن٘ا سی ن٘ا ن٘ی ہن لو مو نی۔ کھیانگ مہ جیکس۔ یا، یا مہ سا۔ ن٘ا کھیانگ زیرس پو وے لا۔ یا، ہاں؟ ن٘ا کھیانگ زیرس پو۔ ن٘ا نی ہوے نا۔ ہاں مو نی۔ اہو نی لن مو نی۔ سلمہ۔ ہاں۔ لونگ سی۔ ہاں لونگ۔ یا۔ ن٘ا لم یو سونگ۔ یا، یا۔ سونگ مہ سونگ، سونگ مہ سونگ، مہ کھرو۔ سلمہ۔ ہاں۔ سونگ سونگ۔ سونگ مہ سونگ لے بخارو۔ سونگ مہ سونگ۔ سلمہ۔ ودن سونگ لے، اخون سونگ، واللہ۔ زبردست۔ ن٘ا ہن گیم لے ینگ مت میں۔ موقع لہ احمد ہم۔ ن٘ا نہ حسین گا لا ہم۔ سلمہ۔ چی سونگ؟ یر لہ چر چوکس پن۔ دی نم یود کھیانگ ن٘ا لہ ناہی نا مہ خیونگما۔ ن٘ا دیر بیس۔ لم بے۔ ن٘ا یر لہ دیر۔ لم بے سونگفین۔ لم بے سونگفین۔ لم بے ن٘ا۔ لم کھو۔ ن٘ا، دے نہ ن٘ی کپو لہ استری تونگ۔ یا۔ ن٘ا او با ہروین۔ چے گنگ تھو مہ دے۔ ن٘ا سی پینے۔ تنخواہ پو ہو ہو من۔ تنخواہ پو۔ ATM پو من۔ ATM کمرے نو بیٹھ۔ ن٘ا بس، ن٘ا یا ن٘ا لہ طلاق من۔ مہ بیا، یری شزدے۔ یری شزدے۔ کو سہ لا کامو چلو۔ کامو یاؤ، ہاں۔ کامو یاؤ۔ یاؤ، یاؤ، یاؤ۔ یا۔ شما بس۔ یا، یا۔ یہ چار ژوک پنچ، تھو مید چی ژوک ریاسید۔ یو ازوک چی شو مے کھیرنہ کھیرس من یو بیس۔ یہ شن۔ ن٘ی حاجی۔ او تا نہ ژام ژے خیر دوکسید۔ حاجی۔ نہ، یا لہ چا۔ ہے لے، لے ہو، یہ گامو یا؟ یا۔ یو سی ن٘ا نہ نہ من۔ یا کام۔ الحمدللہ، الحمدللہ۔ اے غزل مہ زیر۔ گے غزل پو؟ ہاں، ن٘ا لہ دے ہو۔ ن٘ا لہ دو اونگمید۔ گامو یو۔ یا۔ ہاں، اونگمید۔ لے، دی وجہ سے کھا سنگ ن٘ا لہ اونگمید، نے کھیانگ لہ مانو۔ خدمت ادا مسو۔ شاباش لگیا، ہن سن۔ خدمت گنگمو۔ خدمت کلے، کلے۔ نہ، نہ، ن٘ی ہور مالی من، ہے؟ یا۔ یا، ازو مو نان دا من۔ گوفینی۔ گوفینی، گوفینی، ازو مو شامی نا، اشی منا۔ یو ان نا کھی دیما یوس مو۔ اشی می خدمت مہ بیا، اشی منا خالی باسی زان زان مو۔ دیگہ۔ چی من کھیلے؟ کھیل۔ کھڑا ہاں، دا من۔ نہ، نہ۔ لوس۔ ن٘ی چی چوس من؟ چم چوس من بے۔ نیم جائی نا؟ اڑو تیانگ سی۔ ن٘ا، وہ چی نو۔ ن٘ی کھڑا نہ یو۔ دا احمد۔ نو، ن٘ی کھڑا نہ یو۔ ہاں۔ نے، ن٘ا سی مہ نی ہو نے۔ ہاں۔ نے کانوا۔ ہاں۔ نو ہو، ن٘ی ن٘و سے نے ن٘ا مالی من۔ یا۔ نو مہ تھنگ۔ یا، یا۔ نہ ولدس کنے ہموے نہ ن٘ید لن ن٘ا لہ، اخون یسے، اخون لہ۔ جو۔ ن٘ی بول بول ن٘یا بان٘ید سونگ۔ یا جو۔ یا شوخمو تا مو سی من، یو یا خبیر۔ ن٘ی نن٘و سپی۔ اشے۔ السلام علیکم۔ چی بید؟ یا آرام یودا؟ چی سونگسے؟ چی سونگسے؟ اشے، چی بیک تا؟ دیرینگ نہ جقمہ خسوم سونگسید۔ لس کھول بی بیا زندگی۔ سلامی سی دیرینگ جقمہ خسوم سنینگ کھہ گنگمو ردونگسے ہونپو بیاسید۔ لسکہ لسکہ لنگی۔ ٹائم پھق چد۔ ن٘ا لہ فون بیا چا مہ زس کھنی۔ ن٘ا چی بیک تا، ن٘ا چی زیر دوک تا؟ ن٘ا لہ کھوانگ کھوانگ، لقپنگ نو لس کھوانگ اونگمید، کھو زیر، کھو لہ مید زیربو کھوانگ اونگمید۔ یلے سترو مید۔ ن٘ا لہ زیربو با سی۔ تا ن٘ا چی بیک تا اشے؟ دونگ، ن٘ا کھیانگ اخون پھوتبی چن کھیرید، ن٘ی نو دونگ۔ چا، اخونی چن لہ؟ تعویز مویز خیونگ بین کھیانگ لہ۔ ن٘ا لہ تعویز شی سو تنگ دوک تا ن٘ا لہ؟ یا کھیانگ لہ پتہ مید۔ دونگ۔ یے سو سو۔ دونگ دونگ۔ دی ن٘ا پالس تنگس سو با نہ نو ن٘ا ردونگید۔ سکور یوق دونگ، ن٘ا تعویز کھو دونگید، ن٘ی نو دونگ۔ شوخس شوخس۔ لے بو، شل شل۔ جو۔ دی ژوے لس سو لس مو با یقسید۔ خدا شکر، خدا شکر۔ من دیکھہ اما یری دے فو بیا لہ ن٘وس نہ۔ کھیری مشین پو تھون زیر نا دی ژو می سونگ مو یقسید۔ ن٘ی مشین من اخون، یری مشین یا۔ ن٘ی تا کمال ان مے لے بو، ن٘ی تا کمال ان مے، اونگما تھونفی نا ن٘ا لہ روزی اونگما یقسید۔ بس یانگ ن٘ی خیال یوق یانگ ن٘ی اخون۔ رے مید، رے مید، رے مید۔ سلام علیکم۔ لے بو۔ سلام علیکم۔ وعلیکم سلام۔ لے شل شل۔ جو۔ یو گا نامو سی سکت چک کوین یود۔ ن٘ری بو کو چک باہر سونگ۔ یا، یا دے ہو، لین ہے دے ہو۔ ن٘ا لینید لو، ن٘ا لینید لو، ن٘ا لینید۔ یا، یا۔ ن٘ری بو سونگسا نا دا؟ یا۔ ن٘ا لا چا کھیونگ کول ہے۔ یا، یا۔ یا ویا، سلام علیکم۔ یا بون٘و جون چی، یا ژا دے نور، ن٘ا جولا نور، یا ژا دے نور۔ یا ژھرمو شیس، ن٘یا اخون، ژھرمو شیس۔ ن٘ری بون٘و چا حسد بید دا۔ دے پا اخون۔ جو۔ ن٘ی دی نون٘و لا دے تعویذ چی لا کھیونگس پا۔ ہا؟ تعویذ چی لا۔ چا؟ اشی پو نا چا مرے بر چی مو وا یود۔ انا بون٘و، کھیری اشی پو ظالم چی می دوک؟ یود چی یود۔ کھو پا ستر توکسے۔ کم ن٘ن روٹی سی گوانگ فچوت پہ۔ شل گو شی سونگسے چانگ مید۔ وانا کھو چو وا زیر تو کچو بندے ستر توکسے پا۔ دوسے دے بون٘و شی سونگسے۔ چک چک بون٘و یانے پا دو۔ وانا تعویذ تنگسے نا بون٘و شی مید سوک۔ یو یہ شیس تے یو چی رل چی بیوس۔ تعویذ پا بیسو می۔ بون٘و منتخپو چی دے؟ سلمہ۔ سلمہ۔ اشی پی منتخپو؟ سلام۔ دے تعویذ پو ہا ن٘ا منگ فن پہ۔ اخون جو چی زیرے؟ چانگ زیر مید۔ چانگ زیر مید۔ وانا لس پو انشاءاللہ ن٘ا سی بیاسے مینید۔ حل گویا؟ حل گوید۔ دوسے یانگ سی چی زیربین ن٘ا لا دو زیر، ن٘ا دے حسابی تعویذ فچوسے مینید۔ بس، بو ن٘ی کھے کھیری کھوربا بیوس یا۔ سو؟ اشی پو یا سلام۔ یا لا یا، تھک چھود۔ اشی پو کنڈے رے کھوربا لا اِن مین؟ یا، یا۔ بون٘و منتخپو ن٘ا لا برجیس۔ سلمہ۔ سلمہ۔ اشان۔ جو۔ مول چی ژام ژے بین موس بین۔ سلمہ، اشی پو لا۔ سلام۔ سلام۔ اچھا، ما وانا بیلے وا۔ یانگ چک دوک نا۔ تعویذ پیکھہ بڑا فُو سی کیا پا تا بو ژوخ بین۔ چا پتہ مید۔ یودپا ژا نہ ڈاکٹر کُن گار شیسپت۔ یانگ دی سا سو ما دی سا ہرتا ہرتا۔ یلے اشے۔ یا جو۔ ہے اشی پو۔ نا اخون صاحب، ن٘ی اشی پو مین۔ دی بون٘وی اشی پو۔ ہاں، یہ اشی پو بون٘و۔ اِن جو۔ چانگ کھوکھول مہ بیوس۔ یا جو۔ ہے۔ یا جو۔ یہ اشی پو لے سا چی۔ سا چی، وانا ن٘ری بون٘و، گوپا لیگی تک تک یود ژوک۔ دوسے کھو سی تعویذ تقسے نا ڈیانگ بیاسید۔ دے تعویذ پو۔ یا جو۔ بلی رال زیر مہ۔ بلا گا ژلے جو۔ تھوبید دا۔ اِن جو۔ بونگبوی شیلانگ۔ تو کوشش بید جو۔ وانا جو میرے نا دے رال پو ستقسے تعویذ پو ستقسے نا اشی پو لا دو ہن تری بیا چوک۔ دوسے جقما ن٘یس لا کھو لا گویونگ مہ کھور نا ن٘ا لا چی زیر نا زیر۔ ہے، ن٘ی منتخپو اخون پھوتب زیربین۔ کھیدانگ لا ن٘وزین دوکتوک۔ بید مہ۔ خطرناک سے خطرناک، چھوغو سے چھوغو لس گنگمہ ن٘ا سی بین۔ صحیح کسل جو۔ دی گرونگ نو دی قسمی لس گنگمہ ن٘ا سی بین۔ یا جو۔ وانی نو۔ یا، یانگ لا ہدیہ چی ژام چی مین جو؟ ہدیہ ن٘ری بون٘و لا مینی یانگ فو مین۔ یا جو، یا اخون صاحب، شکریہ جو۔ اللہ، اللہ۔ جو۔ یو پہ نی کم سونگس تا پہ کھیری پیدا سمی۔ یا جو۔ ن٘ا یو احتیاطاً زبسے یقسے یودپی اِن پا۔ اخون صاحب، پھر آیا یو کیا جو دا؟ قبول گول، قبول گول، قبول گول۔ اللہ پہ سون نہ یا اللہ رب۔ قبول گول، یہ گول۔ یا جو۔ یا۔ شوخس جو وا۔ ن٘ری بون٘و، دیرینگ جق پو بریسپوت اِن دا۔ یا جو۔ دیرینگ ہن سی دوم تونگ۔ یا جو۔ ہسکے اشی پو چی سو۔ سلام۔ سلام۔ انے نا سلام بین اونگ مین ہے۔ انے نا سلام بین اونگ مین۔ چانگ یانگ دے چک می می مین ہے بون٘و۔ دوسے ن٘ری بون٘و بے فکر دوک، یا سونگ خدای فقرا۔ یا خدا کی دان لا رحم بے۔ یا بخشش۔ خدا کی دان لا رحم، شرگو نامو شرگو۔ اشی پی یون لا سنگ ن٘ری تعویذ فیر ڈولین یود، بوسترینگ پو لا سنگ تعویذ فیر ڈولین یود، جق پا جق لا ہمہ ڈولین یود، خدا شی تا، خدا لا لے چل چل۔ لے بوجی بو لے۔ لے نا، کھو کلسا۔ یا، یا، آفرین۔ دوسے دونو اونگسوک پا دا، اے سلام دیرینگ جق۔ اتو جی گوندے اونگفو یا؟ آ، گوندے اونگفو، گوندے اونگفو۔ دیرینگ دو وی بوسترینگ پو اونگس۔ می لوق اخون۔ دے تعویذ پو سنگ یانگ مین ہن مین پا۔ ن٘یا ن٘یسکو ن٘ا مینسید۔ یانگ لا مبارک یانگ لا۔ او، دونو، دونو سلام پاگل سونگسے یودپا۔ غلام دانی یودپا۔ غلام دانی یودپا۔ اشے ڈانس سونگسے یودپا۔ دوسے اشے یانگ سلام۔ دی گنگمہ ییری دے اخون پھوتبی کمال۔ وا ن٘ری بو دے۔ نقپو بیان٘و کھیونگ نا مارپو کھیونگ۔ نقپو بیان٘و نا بیان٘و کھیونگ یا۔ یا، بیان٘و کھیونگ یا۔ یا، یا، یا۔ یا، الحمدللہ۔ لے سلمہ! دی نمزو ناشتہ کھیونگ۔ نہ یا نفع کُن مہ سومن۔ لے سلمہ! سلمہ! نیو سی گامو گے ناشتہ کھیونگ دی نمزو۔ چی سونگفی لے کھیانگ لا؟ ناشتہ کھیونگ۔ ناشتہ کا بچہ، تنگ سونگ ہے۔ گا کھیرفی خرچہ کھیانگ؟ چی سونگ، گا سونگسے؟ کھیانگ سونگ دا رنگ لا۔ ہاں، چی سونگسے؟ خرچہ کھیانگ، اخونی سونگ۔ اخونی شالو سونگ کھیانگ۔ کھیانگ لا خرچہ، اخونی شالو سونگ، کھیانگ لا بند۔ تنگ چھنا چھائے۔ ناشتہ کھیونگ۔ ناشتہ، سونگ کھیانگ لا ناشتہ کھیونگ۔ کھیانگ سزا یودپی اِن کھیانگ لا۔ ن٘یا ن٘ا مہ وے لا ن٘ا۔ سونگ لا سونگ ناشتہ کرو۔ نیلم نا کھیانگ، نی سونگ نا کھیانگ۔ ن٘ا کامو یہ۔ گیو سے ناشتہ کرو۔ میرا کام نہیں کھیانگ۔ یا، یا، یا۔ ہاوین ہاوکنا یوین۔ ن٘ی کامو یہ بو۔ کامو اشری نے تھا۔ نی یرفا، تعویذ سی کھو کھورین، تعویذ لا کھور کھن کھو، تعویذ لا کھور کھن، کھور نا کھور چوک، کامو میں اینو ہے۔ روک چیخ سی اپنی۔